Gn-a dès sines po lîre pus-aujîyemint, qui vos d'djoz ? Par ègzimpe, si vos vèyoz on pwint dins on mot, ça vout dîre qu'i faut lîre ci mot-là come s'i gn-aureut deûs. Son.ner, par ègzimpe. Pace qui si on n' mèt pont d' pwint, on dîreut co bin soner. Vèyan.mint qu' totes lès lètes si prononcenut, èt qui quand gn-a deûs consonantes, on-z-è prononce deûs, come dins Anna, ènn'a, après, one grammaîre. On-z-aureut p'lu mète one loyûre. Ah non, non, pace qui li loyûre, èle sièt à r'loyî. Come on-z-a d'djà dit, c'èst po mostrer qu'i faut prononcî èchone deûs mots r'loyîs. Par ègzimpe, vos-avoz, come on-z-a d'djà dit. Èt quand gn-a pont d' loyûre, i n'è faut pont fé ? Surtout nin. On dit : quand on, on grand ome, on p'tit èfant. Portant, dj'a d'djà ètindu, dins dès payis qu'i gn-a, dîre : quand' on. C'èst l' vraî, mins si vos choûtoz bin, vos-ètindroz qui si l' dêrin.ne lète si prononce, gn-a pont d' loyûre tot l' min.me. I faut dîre quand' on èt nin quant-on. Si dj' comprind bin, quand li dêrin.ne lète si prononce, on mèt one faflote. C'èst ça. Dijoz avou mi. On pus', au mwès d'awous', à ras' di têre, 27, 20 djins, ça faît 20. On pus', au mwès d'awous', à ras' di têre, 27, 20 djins, ça faît 20. Èt quand on vèt one faflote en d'dins d'on mot, ça vout dîre èto qu'i faut prononcî l' consonante jusse pa-d'vant l' faflote ? Oyi, come dins ad'mète, ad'ministrâcion. Dji pinse qui dj'a comprind, come mès camarâdes di Lignè dîrin.n. À l' boune eûre insi. Mins po-z-è sawè d' pus, i vos faut riv'nu au coûrs, savoz. Mèrci brâmint dès côps, Paul. Ci n'èst rin d' ça, Chantal.